Bon, bonasira a tücc, chesta chì l'è una növa puntada de Parlà Lumbard incö, e incö che dì l'è? Incö l'è el 9, credi, l'è el 9 de agust, e mi sun turnà in quel paesin chì che ve avevi giamò parlà, paesin de 400 persone al massim, che se ciama Roma, ghe sun vegnü in bicicleta, vedi chì una lüseta verda, su no cusa l'è, ma sun, come se dis, ma minga perché l'era luntan de Milan, ma perché gavevi vöia de fà el gir con la circonvallazione praticamente. Però ghe sun minga vegnü in de per mi, ghe sun vegnü con dü me amis, che adess ve fó vedè. Ecco, bonasira a tücc. Sì, anca mi sun vegnü chì a pedalà, e vöri dì che, ecco, Roma l'è propri bela, anca se al fa un pò tropp cald, un pò tropp cald. Ecco, che nün disum: ah, Milan, fa cold, fa cold, fa cold. Savì nanca se vör dì, cus'è el cold, soprattütt quand che se va in bicicleta durant a mesdì, ma anca a la vöna. Te gh'é resun. Sì, sì, sì. Te gh'é semper resun. Gh'ó semper resun. Ben, se el dis vün che l'è de Vares che gh'ó resun, alura el vör dì che l'è propri inscì. Perché vialter savì cusa el dis el pruverbi: quei de Vares disen despess la verità. L'è un pruverbi propri che l'è semper vera, l'è semper vera, anca in quel cas chì te gh'é resun, te gh'é propri resun. Ah, ecco. L'è semper püssé bel, e in sta manera, con tüta sta verità che la seguita a cress, a cress, a cress, pensi che pödum anca desmett de fà el video, anca perché el celular l'è dré a scarigass, minga perché sun stüf de parlà, perché mi parlaria per ur, e anca lur, anca lü. Anca mi, anca mi, anca mi, per ur, per dì, per dì. Anca se sumeja no, perché el parla poc, però in realtà lü el parla poc, ma per tant. Lü dis: sì, stop. Pö dopo un quai alter minüt dis: no. Stop. E dis stop anca. Dunca, stop e poi stop. Mi sun telegrafico. Però l'è un telegrafo lung. E dunca, insomma, l'è inscì, e mi seguiti a vè sta lüseta verda in sü la boca. Su no cusa l'è. Però, vabbè, adess me la metti in sül nas, anzi, ghe la metti in facia a lü. Sü so, ecco. Sumeja un indù. Ma sembra un indian adess. Adess l'è sparì. Bon, e alura, in tüt stu bel cumpendi de sagessa che v'em dà, ve salüdum, mi sun Pietro Cociancich, vegni de Milan, e ti te sé? E mi sun Valerio D'Angé e vegni de la pruvincia de Vares. Che paes de la pruvincia de Vares? Vegni de Laven Mumbel. Ma de Laven o de Mumbel? Propri de Laven, via San Fermo. Via San Fermo l'è un sit che l'è propri quasi nel center del paes. Ecco, meno mal che ven de Laven e minga de Mumbel, perché quei de Mumbel fan propri schivi. Senza offesa per quei de Mumbel, però fa schivi, dunca gh'an de rangiass. Mi questo l'u mia dì, mi questo l'u mia dì. Ma l'à minga dì in del video, perché föra del video l'à dì. L'è mia vera. Mia vera. Cosa? Mia vera. Vabbè, el g'ha resun perché l'è de Vares. Dunca, ve salüdi, e anca el Valerio ve salüda, e speri de pudè fà prest un alter video in stu paesin chì de Roma, o in de la granda cità de Milan, o in de la granda cità de Laven. E basta, adess ve salüdi. Ciao! Ciao, se vedum!